वय् अनुसार तेन। तर आः चलन चल्ति मनूतय्‌सं छु भाषा धाःसा थुल धाःसा, नेवाः धाइ थु, नेवारी भाषा धाइ थु। दक्वस्यां थुइ भाषा तल धाःसा सही विवरण वइ, मथू जुल कि गलत विवरण वइ चान्स दु। जस्तै नेपाल भाषा धकाः सपोज तल धायेका। अब गणक नं वनी, दक्व गणक त नेवार नं जुइ मखु। गणक नं वनी, रेस्पोन्डेन्ट धाइबलय्, नेपाल भाषा धाइबलय्, नेपाली भाषा धइगु सुने यायेत बेर मरु। नेपाली भाषा धइगु आः नेपाली धकाः चिन्ह तइपिं नं बेर मरु। अय्‌जूगुलिं दक्वस्यां थुइ भाषा तल धाःसा सिक्क बांलाः, मनूतय्‌सं मथुइ भाषा तल कि हानं गलत इन्फर्मेसन तिबे जुइ फु। अय्‌जुयाः झीसं जात जाति चाहिँ नि नेवाः, भाषा नेवारी धकाः तयागु खः। तर थुइ रिपोर्ट कन्हय् पिकायेबलय् नेवाः, अले भाषायात चाहिँ नि नेपाल भाषा धकाः तयेत ला सुनां अप्ठ्यारो मरु, जिमित झन् खुसी जुइ। थ्व खँय् नं झी कन्हय् कंस सहकार्य याये ज्यू। तर तत्काल आःयागु चाहिँ नि समस्या धायेगु, आःयागु अवस्था छु धायेगु, काठमाडौंलय् जनगणना यायेत सिक्क थाकुया च्वंगु, मनूतय्‌सं उलि सहयोग मयाः, छेँय् छेँय् वनीपिं मस्तय्‌त ब्वः बियाहइगु, बिचरात सिक्क माया वंगु दु ला, ज्या मरुपिं मस्तय्‌त सहयोग यानाः जक थुलि छकः मौका बियापिं मस्तय्‌त अथे याये धुन। मजिगु थ्व ला छगू झीगु सार्वजनिक सम्पत्ति हे खः नि, थ्व तथ्याङ्क धइगु ला। छेँय् छेँय् हिति तः वःसा मनूत पिया च्वंच्वनी। अले इलेक्ट्रिसिटी लाइन तः वःसा जिगु लाइन छुटे जुइ ला धकाः पिया च्वंच्वनी। तथ्याङ्क काय् बिन्द बोले छु। हेला याये मजिल। अले जिगु छेँय् चाहिँ नि मेलम्ची पाइप चाहिँ तये मछिकू गाछि दंगो ज्याकरा मिटल कहुनी मखु नि। ल्वानाःसां थः छेँय् पाइप तयेकी धाइ। तथ्याङ्क नं ल्वानाःसां तयेकी, बिबन जिगु छेँय् छाय् मवःगु रे। बरु छु बिचार झीसं छु नं यायेमाः धाःसा कि सर। छुं 50,000 मनू 15 दिनया लागि ज्या फुकाइ जुइ। उलिमछि मनू दु ला, सिक्क यक्व मनू खः नि। छम्ह छम्हेसिगु ल्यूने स्वयाः झीसं ज्या याये फइ मखु। सामूहिक रूपय् झीसं अपिल याये फु, धाये फु। तर छम्ह छम्हेसिगु ल्यूने ज्या याये मफइ जुल नि। छुं चिचिचा रौमी पाखें गल्ती नं जुइ फु। जुइ खःसा तत्काल व समस्या समाधान यायेत झी सुपरभाइजर दु, मेपिं जनगणना कार्यालय दु, झी हे दु, झी दक्वसिनं स्वयाः चाहिँ सहयोग यानाबिल धाःसा एकदमै थ्व चाहिँ नि सफल जुइ। जिमिसं जक धयां जुइ खः हे मखु। नेवाःतय्‌त कन्भिन्स यायेत नेवाः देय् दबू पाखें धाल धाःसा जुइ, नसा जुइ मखु। मनूतय्‌सं वयागु कन्सेप्ट छु धाःसा बैंकया खँ छाय् न्यनेगु? जिगु गोप्य विवरण वनी, ऋण दु ला धकाः न्यन, तैंले तिर्ने हो धकाः छम्ह ब्वः बियाहइगु। ए बाबा, व बैंकया ऋण न्यनागु क्वेसन, थ्व ला न्ह्याग्गु क्वेसन नं। जस्तै सनिप दाइया जात जाति नेवाः धाःगु तक झीसं चाहिँ नि गोप्य तयेमाः, मदुसा कारवाही जुइ। आः थ्व लिस्टिङ प्रक्रिया बैंक ऋण दु कि मदु धकाः न्यनागु कारण मेगु छुं हे मखु, समूहगत रूपय् का। दक्वस्यां मनूतय्‌या बैंकया खाता दुसा बांलाः नि डिजिटल कारबारया लागि। तर नेपालय् 77 जिल्ला दक्व कुना काप्चा बैंकया खाता एक्सेस मदुपिं गुलि दु धकाः समूह जक सीत खः नि जम्मा जम्मी। सिल धाःसा व थासय् ला बैंकिङ सेक्टर एक्स्पान्ड याये जिल, सर्भिस डेलिभरी यायेत बांलाइ, अथवा ऋण कायेगु नं बांलाःगु चिज खः नि, तर प्रोडक्टिभ क्षेत्रय् लगानी याये फयेके माल। व ऋण कायेगु लागि नं चाहिँ नि ऋणया पहुँच मदु थाय् गन दु ले सा, गुगु स्थानीय तह दु, गुगु वडा तह दु, व सीके फत धाःसा अन सरकार झी मिले जुयाः प्राइभेट अर्गनाइजेसन नं वने फु। अय्‌जूगुलिं थ्व दक्व चिज चाहिँ नि जनताया लागि, झीगु लागि याःगु खः। झीगु सहभागिता जरुरी दु। व किसिमं झी वनेमाः हे च्वं। र छिकपिं दक्व झायादियाः चाहिँ नि थ्व गुगु झीत खँ तयादिल। जिपिं थप उत्साहित जुल। अले झी पासापिं नं, वय्‌कःपिं नं बर्मु जूसां वय्‌कःपिं नेवाः, जि बर्मु थें नं खः। थ्व हे मिले जुयाच्वनागु जिपिं छुं हे मपाः। थ्व चाहिँ एकदम खुसीया खँ खः। जि छिकपिन्त यक्व यक्व सुभाय् देछाना। कन्हय् वइपिं गणकत ला स्वन्ति लिपा वइ। तर आः छेँ छेँ वंत थ्व 18 गते भित्र सिधयेकेमाः, थौं 14 गते जुइ वल। छिकपिन्त थ्व त्वालय् पाखें नं वइपिन्त भचा सहयोग यानादिल धाःसा, आः छुटे जुल धाःसा कन्हय् नं छुटे सम्भावना दु। मजुइगु किसिमं झीसं यायेमाल धइगु खः। र कन्हय् चाहिँ नि छगू अभियान थें झी थाय् थासय् छगू चिकिचा चिचाधंगु कार्यक्रम छिकपिन्सं नं अर्गनाइज यानादिल धाःसा झीपिं नं एकदम खुसी जुइ। छिकपिनि सहयोग बिना जनगणना सम्पन्न जूसां नं सफल जनगणनाया रूपय् जुइ मखु। झी दक्व चाहिँ नि मिले जुयाः यायेमाः, सहयोग जुइ धइगु जिं बिचाः व्यक्त याना। भाषा आयोगया नाम दय्‌कूगु, भाषा आयोगया विभिन्न सेमिनारय् अनलाइन न्हापा न्हापा मां भाय्, मां भाय् धायेगु याना वनेत्यंगु खः। आः चाहिँ पहिलो भाषा धायेगु न्हापा छिं धयादिल थें, अब नेवाः भाय् धाइमि जूसां नं वस्तु परिस्थिति अनुसार वं मेगु भाय् ल्हात। वइ पहिलो भाषा मेगु भाय् जुइ, व वइगु सुनापं नापं दःगु खः। अय्‌जूगुलिं पहिलो भाषा व मातृभाषा पाडत ला भइसः। अले छगू नियम हे छ, अथवा गणना काः वइबलय् जुल बजे जुइ, जुल बजे तक छगू छुट्टै नियम दु ला कि मदु? छाय् धाःसा बहनी वल, मला, व जिं न्यंके मफया। वय्‌कःयात न्यंके बहनी छाय् वल धकाः जिं न्यंके मफया, छाय् थुलि नं वल धाल। जितः शर्त नं पाः वल। थुलि नं वल धाल, जिं भाइ थें धाल, जितः वल धाल। खासै फुक्कं अफिसय् वंतिनि, कसलय् वंतिनि, जब कारणं बहनी वइ धाल। व मिसा एकदम कन्फ्युज खन का। जिं ज्याझ्वः सिधय्‌काः वइत नापलय् आनन्द छुं डिस्टर्ब ला मवल। तर नं बहनी घन्टी ब्यू हले भतिचा वये छौ बिल्डिङ दु। मला, अय्‌सा तिमसा बहनी वये फसा वना। छौ छिकपिं जांगे। आः मोबाइल फोन या सरे उद्योग वये, फोन या सरे वये। दे वये छौ ना। अब यो छौ खासै नजर दे। नकन किचन सेलिङ ने नि, इदे नि। छिकपिं छे चुन ने का छे। अब गन मे खाइ लाइन दे। मला, अच्छा, वय्‌कःया शिफ्ट पेमेन्ट गुजार दुसा, व सम्ना यदि न्याम यात्रा एंगल है। तर वय्‌कः छेँ गन खः, वय्‌कः बाःमाः नं वय्‌कः भ्याय् नं च्वकी ला, हे छौ ज्यू भचा। का, भ्याय् भचा भ्याय् नं, भ्याय् नं नुमसा ला, काय् मचे। तर भ्याय् नं यानि काय् नं, छाय् सब भ्याय् नं खः। अब कोपलाय् नं, वय्‌कः बाः नं च्वकल, थन काः नं निन छिं नं च्वकल। डबल जिल्ला थ्व, प्राविधिक फल छि, यो क्वेसन जितः जिज्ञासा। छु जिज्ञासा? केसमा पनि त्यस्तै हो। छु जिज्ञासा थुलि बांलाः कि थुक झीसं थुइके मफु, तसकं बांलाः थुक चाहिँ थुइके मफु। थुके चाहिँ नि पहिला चाहिँ नि थ्व गुबलय् गनौत वइ धइगु समय खः चाहिँ नि। सरकारी अफिसय् ला 10 टु 5 ज्या सिल। तर जिमिगु ज्या चाहिँ 10 टु 5 जुइ मखु। अन त चाहिँ नि निश्चित समय ज्या सिधयेके माः। जस्तै थ्व सूचीकरणया ज्या चाहिँ नि उखुन्हु भाद्र 30 निसें आश्विन 18 गते सिधयेके माः। अले अप्वः गामय् गामय् वंसा ला झीसं नं सुं न सुं मनू ला नापय् लाइ। तर झीगु थ्व थासय् दक्व चाहिँ नि छुं न छुं ज्याय् चाहिँ नि व्यस्त जुयाच्वंगुलिं मनू नाप मलाइ। हानं छकः छेँय् गुलि परिवार तक च्वंगु दइ, नाप मलाइपिं रिक्वेस्ट यानाः गुगु टाइम एभाइलेबल जुल, अपिं बहनी 8, 9, 10 बजेसां नं अन त ज्या सिधयेत वइ। अय्‌जूगुलिं नं अन त झीसं चाहिँ नि मानय् यायेमाः, झी किजाकेहेँपिं खः, मखु ला। अले मेगु खँ चाहिँ नि तसकं बांलाः धइगु चाहिँ नि अक्सर बसोबास धकाः जिमिसं धायेगु यंतुं थुइत, मखु ला। व अक्सर बसोबासया कारण, गणना यायेगु कारण छु धाःसा, मनूया थाय् ठेगाना अनुसार चाहिँ नि मनूत गणना यात धाःसा, जस्तै काठमाडौंलय् झी थनया थाय् ठेगानायापिं मनूत सिकं ला पिने जिल्लाय् जिल्लाय् वःपिं नं यक्व दु नि। गुगु चिज चाहिँ नि निर्वाचन आयोगया हिसाबं लगे जुइ। निर्वाचन आयोगं चाहिँ मतदाता नामावली काइबलय् ला उ स्थायी ठेगाना गन खः, अन हे नामावली। तर झीगु ज्या चाहिँ नि व मखु। झीगु ज्या छु धाःसा थन च्वंपिं जनतातय्‌त सर्भिस डेलिभरीया लागि चाहिँ नि रिसोर्स मोबिलाइजेसन यायेत चाहिँ नि गय् यायेमाल धइगु खँ का। सपोज थन 25 लाख जनसंख्या दुसा, 25 लाख जनसंख्याया लागि कन्हय् ढलया व्यवस्था गय् यायेमाली, लःया व्यवस्था गय् यायेमाली, गुलि इन्चिया पाइप तयेमाली, सडक गुलि फराकिलो यायेमाली आदि इत्यादि सीकेगु लागि अक्सर बसोबास स्थान झीसं गणना यायेगु। तर व यायेबलय् ठ्याक्कै छिं धयागु चाहिँ जिगु एक्जाम्पल याना, जिथाय् छेँय् ज्या याइम्ह कान्छी, व निखेलं नाच्वंके फु। व डुप्लिकेसन जुइ मजिल। व मजुइगु लागि झीसं छु याना स्यनातयागु दु, अथवा क्वेसन छु धाःसा, छिकपिनिगु छेँय् चाहिँ नि छगू हे किचनय् आः नयाच्वंपिं परिवार गुलि दु। उया बाहेक छिकपिनिगु परिवार थ्व छेँय् नं पिने गन च्वंगु दु कि मदु? जस्तै जिथाय् कान्छी चाहिँ नि काभ्रेया खः। जिथाय् काभ्रेया छेँय् वनीबलय् जिमि म्ह्याय् चाहिँ नि काठमाडौंलय् दु धकाः रिपोर्टिङ याइबलय् अन चाहिँ नि परिवारमा अनुपस्थित अर्को जिल्लामा धकाः रिपोर्ट जुइ। थन जुइबलय् डबल डोर काउन्ट ला जुइ मखु, नां ला तिबलय् तर काउन्ट जुइ मखु। अथे परिवारमा अनुपस्थित विदेश नं जुइ फु, विदेश वंपिं ला झीसं दक्व इन्फर्मेसन कायेमाः, याना कायेगु खः ला। दोस्रो अले मेगु छगू चाहिँ नि पहिलो भाषा व मातृभाषा। वया खः, छगू वया खः, पहिलो पटक वं छु भाषा स्यनाच्वंगु खः ला, वया मातृभाषा खः। अय्‌जूगुलिं झीगु भाषा जीवन्त यायेगु यायेमाः। झीसं ल्याब टेस्ट याना वना। झीगु सुगर लेभल चाहिँ एकदम हाई कम यानाब्यु धकाः चाहिँ नि रिपोर्ट पेसा झीथाय् हानं जुइ नि। धइथें झीगु भाय् लोप जुइ नि याना, झीगु जक मखु, नेपालया 125 भाषाभाषी गुलि दु, दक्वसिया भाय्‌त जीवन्त यायेगु लागि नं झीसं थ्व प्रयास यायेमाः।